Bancisoq naeq-awr nae bi ov laf tawq nga laer-aq, nawmaf aqgar damq mawf-eu nya. Aqgeu gar bibif keuv naeq-ir le laer jav-eu beu arlawq, bancisoq tov-awr bae ov-anr nga laer-aq, nawmaf aqgar bibif naeq-ir le laer jav nga. Khoer nawmaf-euq, nawmaf nae daqlaf-eu pyur khoer lawr. Nawmaf nae daqlaf-eu pyur khoer aqgar bibif keuv naeq-ir le laer jav nga. Aernar teumirnae, ngar bancisoq tov-anr nawmaf nae ov laf-eu khoer yurdov-awr nae, nawr aqgeu gar bibif keuv mawf nga laer, kir-a tsaf, aqbar aqkeur lor, maqngeur nar, kir-a tsaf, gaqsaeq sawq-anr nav-ir lor laer, haeq, aqyawfmaf-anr bae nae bibif keuv naeq, nawr har bibif keuv naeq mawf-eu mir, ngar bif keuv naeq-ir nga. Heu nar-aq, aqjox-aer nga nar, tawaq-aer paq, ให้สมไปถึง. Aqjeq mirnae laer nar, yawqha garmanr khaqmir jawr nae maqbif keuv naeq nya, yawqha ghawrmawr maqoe keuv nya mirnae, khoer ov naeq-awr nae, heugawr bibif keuv naeq-ir nga. Aernar teumirnae, ngar jir ni heu shaqyanq maqnaf-eu maqngeur, uqduq maqnar-eu maqngeur maf-awr de. Aernar teumirnae, tsawrhaq tiqpav na deuq nar maqov shaw nya-eu mirnae, shawq ghawq naf-awr nae, ngaq-anr jir ni ghawqshar saq-aer yawr ghae nya arlawq. Tiqpov aqnav nar, aqjeq aerlar gar-awq ni yadaq-euq mae, aqjeq aerlar gar-awq ni yapuq mae arlawq de. Aqjox-awq ni aer-eu tsawrhaq jir jawr mae arlawq. Aerkhawf, ngar ghaq maqbaq arlawq. Aqjeq mirnae laer nar, or laer, aqcawq nuima keuv-anr nae damqnaeq nar-aq, heugar bibif keuv naeq-eu, heugawr bibif keuv naeq-ir mawf-eu, heugawr damqnaeq mawf-eu, heugar damqnaeq mawf mirnae, ngar laer ngar khawf ni of to-awr nae, or to-awr nae de, or-awr nae bifnaeq-ir nga arlawq, bifnaeq-ir ma. Aqjeq mirnae laer nar, aqyawfmaf nae damqnaeq-eu khoer yur-awr nae arlawq, heugawr khoerghaq-anr bae bifnaeq-ir le arlawq. Aqyawfmaf bif keuv naeq mawf-eu khoerghaq-anr bae, aqyawfmaf damqnaeq mawf-eu heugawr bae khoertsanr bae bif keuv naeq-ir le arlawq. Maqshaq-eu maqngeur-a de, uqduq maqnar-eu maqngeur-a de arlawq. Aernar teumirnae, ngar Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqkeuv noeqmawr ma arlawq. Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqkeuv noeqmawr-eu mirnae maqngeur nar-aq, heulof-aer nar-aq maqmr mawf nya arlawq. Aerkhawf ni, aqcawq nar-aq ngaq-anr siqnya nga. Aernar haeq heugar irkanr miqdzaq puiv-eu lor, maqngeur nar-aq, ngamaf Kalizaq heu bof tsovpar-eu lor, maqngeur nar bof lavsav-eu lor, aqjeq lavsav-eu lor laer aqcawq mawr nae, haeq heugar damqnaeq bifnaeq ngae tiqjawr arlawq. Heugar damqnaeq bifnaeq ngae tiqjawr arlawq. Bof-eu bavci laer maqjav-eu mirnae, bof-eu bavci laer kir-a tsaf, bar aqkeur-euq bavci kir-a tsaf, gaqsaeq sawq-anr nav-eu bavci laer maqjav-eu mirnae arlawq. Maqjav-eu mirnae, khoer maqbifnaeq nya-eu mirnae, tiqpav aqnav deuq nar-aq shawlaeq mae arlawq. Yawr daq-anr maqngeur gar jir, bancisoq tov-a har lef nga, kir-a tsaf-euq maqhar lef nga laer, kir-a tsaf-eu maqjav nar-awq, maqjav-eu mirnae maqhar lef nya mae arlawq de. Nar jav lawr nar-aq, ngar-awq kir-a tsaf-eu bavci har lef ma arlawq. Uqduq maqnar paq-aer, shaqyanq maqmr paq-aer arlawq. Aernar teumirnae, aernaeq mawf-eu tiq hmq nar arlawq, heugar ngaq-anr bae nae bif mirnaeq-awr nae, bibif heu-ir deuq-anr bae nae aernaeq mawf nya arlawq de. Nawr, kavbov kavha-ir laer sanqsaq-ir lafkhoer nae taq nar, nawr jir guiqlanq maqya arlawq, guiqlanq maqya. Aqjeq mirnae laer nar-aq, Miqyaer-euq pyur mirnae, ngar jir siqnya ma arlawq de. Ngaq-anr damqnaeq-eu nar ngaq-anr damqnaeq-eu mae laer, kir-a tsaf-anr damqnaeq nar kir-a tsaf-anr damqnaeq-eu mae laer ngar siqnya ma arlawq. Aqyawfmaf aernaeq laf mirnae lawr. Aernar teumirnae, ngaq-anr damqnaeq-awr nae bibif naeq-iq heu-ir-eu aqsurghaq maqkaq arlawq. Tiq yar baf taef khawf ngar bif heu-ir, nyiq yar baf taef khawf ngar bif heu-ir, ngaq yar baf taef khawf ngar bif heu-ir, tiqpar baf taef khawf ngar bif heu-ir ma arlawq. Maqbif heu ni ngar maqpyaer arlawq. Te maqbif heu naeq ni ngar maqpyaer-a. Nar nawmaf haw-eu heugar arlawq, ngar laqtaq-anr teu nyaeftaq jir taqle maf-awr de. Aqbar teu nyaeftaq jir taqle, dzeurlar ngae damqnaeq laf-eu deuq ngeur, hawr nae le-eu maeqhu paw, bifnaeq damqnaeq mawf-eu deuq-anr ngeur, haeq ngar bisiq nya-eu-aq, heulof-aer bisiq nya mawf-eu ma arlawq de. Aqjeq mirnae laer nar-aq, iqnan ngaq-euq lafkhoer heulof-aer ghae-eu jeq javlar ngaq arlawq. Ngaq-anr damqnaeq-awr nae haeq heugar, aqkir aqtsaf-eu heu hmq-anr bae bi cawba-eu, Kalizaq heughaq-anr bae bi cawba-eu, maqngeur nar aqpi tsawrmawq khoerghaq-anr bae bibif heu naeq-ir-eu, maqngeur nar haeq ghawqmya jeq ngaq-euq lafkhoer paqta-anr kav tawaq-ir heudeuq javlar ngaq le. Aernar teumirnae, heudeuq javlar-euq baqdanae ngar bi ov shaw mawf nya arlawq de, bi ov shaw mawf nya arlawq. Aernar teumirnae, bof-eu bavci jav-eu deuq lawnmr-aq ngar, yawqha maqoe keuv nya gar jawr, yawqha maqsiq nya-eu mirnae, heugawr paw-anr damqnaeq mawf-eu nuima anr-eu mirnae, ngaq-anr siqnya-eu mirnae, ngaq-anr mawrluf mirnae, ngaq-anr ngaeqcawq laf gaq arlawq. Aernar bof-eu bavci maqjav-eu deuq nar ngar bavci smq tov-a smq naeq-eu beu, hawr nae bof-eu bavci jav-eu deuq nar bof-eu bavci smq naeq ma arlawq. Ngar laqtaq-anr nyaeftaq-eu ghawqmyani javler de heugar arlawq. Aernar teumirnae, ngar nawmaf-anr laqtaq-anr-eu bi hawlar le arlawq de, heu byaqnaeq-eu jeq pyeufle ngar arlawq de. Aernar teumirnae, haeq heugar hawlar-awq arlawq. Ngaq nae arbar nyaeftaq-eu gar arlawq, ngaq nae arbar daetaq-eu gar heugar haw-awq arlawq de, heugar haw-eu maf-awr, ngar nawmaf-anr bi haw ma arlawq de. Arbar heu, aqjeq mirnae yurdav-eu nga laer nar-aq, ngar arbar yurdav lar le arlawq, arbar yurdav lar le. Aqjeq mirnae yurdav-eu nga laer nar-aq, heugar damqnaeq-eu deuq siqnya mae, yawqha aqjox-aer damqnaeq-eu, armyav damqnaeq-eu laer de. Ngar heu